Lie there. Lie there. Hold it. Hold it. Hold on. Hold on. Can we go forward and start filming? Somebody on directory time? We start at the end there. Gorsedh Berdh Kernow, an gwir erbynn an bys. Kernow, kres ha kerensa. Mul y vor ha bren gwedhen, was Awen unn. Mul ha bren a bos, war-barth hunros, koth ha kan ha klos. A vor agan hwans, a wedhen skians, a skaw gormel sans, a lamm howldi veth, y'gan tir gorsedh a'n dyghow dhe kledh. Re bo dhyn ni oll an gwith. Re bo dhyn ni oll an gwith. Hag yn gwith nerth. Hag yn gwith nerth. Hag yn nerth skians. Hag yn nerth skians. Hag yn skians godhvos. Hag yn skians godhvos. Hag yn godhvos, godhvos an ewn. Hag yn godhvos, godhvos an ewn. Hag yn godhvos an ewn y gara. Hag yn godhvos an ewn y gara. Hag a gara, kara pub bewnans. Hag a gara, kara pub bewnans. Hag yn pub bewnans, kara nas bosva oll. Hag yn pub bewnans, kara nas bosva oll. An bosva ha pub dader. An mor a-dro dhyn ni, an tir, an tir yn-dannon ni, an ayr a-dro dhyn ni hag ynnon ni, hag y'n bestes hag oll a vew ynno. Unnweyth orthowgh y hwovynnav, eus kres? Kres! Diwweyth orthowgh y hwovynnav, eus kres? Kres! Teyrgweyth orthowgh y hwovynnav, eus kres? Kres! Awos bos kres, deun ni ytho yn-rag, a-dherag an howl, lagas an jydh, an Orsedh yw igerys. Klew geryow agan hendasow, a-dhia dha dhewis dhe vones, dhyworth dha vynnas dhe dhones. Dha dhewis dha vodh, dha vewnans gwir, a-dhia dha allos a dheuth oll. Gallos ha mynnas a gew a vewnans an bosva. Medh gwir a vydh mall, golow bys amal, howl, hyli ha hal. Gwir a vertu las glan, kerensa efan, tonn ha tir ha tan. Gesevyn an korn, anal hag askorn, a feth men ha horn. Lemmyn an kemeneth. Unn dewyn rag les erbynn yowynkneth, golow agan les, dewyn rag an gwir, onan may tewlir, kerensa dre'n tir, a varfeth bys rin, golow tri dewyn, agan bys ha gwynn. Y re Awen dhyn ni prest an golow triflek, an golow na a fes an skeusow a'n lagas, an spyrys hag an golon. Yn golow Awen y hwelyn ni an mor, an mes, an menydh a-dro dhyn. Yn golow Awen y fusuryn ni downder an mor, les an mes, hag ughelder an menydh. Yn golow Awen y perthyn ni kov an mor, kerensa an mes, ha kan an menydh. Oos hag oos yn golow Awen y hwelyn ni ha kara tus, termyn ha tyller. Oos yn oos yn golow Awen y ren ni hanow dhe dus, hys dhe dermyn ha hys dhe dyller. Kernow, kres ha kerensa. Lemmyn, Bro Goth. Kernow bys vykken! Unnweyth orthowgh y hwovynnav, eus kres? Kres! Diwweyth orthowgh y hwovynnav, eus kres? Kres! Teyrgweyth orthowgh y hwovynnav, eus kres? Kres! Deges yn kres yw an Orsedh, yn kres lemmyn omdennyn, hag yntredhon re bo kres erna dheffyn arta war-barth.